Jilata Isaac, maski jayp'ukipan, nayraqat arumt'añäni, jumar arumt'awaysna, jilata Isaac. Jaya maranakaw ñi jumax irnaqawayta kaxa prensa Radio San Gabriel, ukatxasti abogados abogadoraki, yatichiris yatichiriraki, jay ukhama. Jumar ukxaruxa, mayni máquina apnaqt'ir jilataruraki yuspagart'añäni, ukxar arumt'añäni, 20 provincianakaru, ukatxa llätunka departamentonakaru, y Bolivia uraqpacharu arumt'añäni. Anchhichha urasana, yaqhip lugaranakan aguacero purki, yaqhip lugaranakansti wañjtaraki, yaqhip lugaranakan juyphintaraki, ukatxa wañjtasinxa, ch'uqirus laq'ump anantat, jay ukhamakiya. Ukhamaw jilata Isaac, ukhamaxa, anchhichha urasan purt'anitawa akaxa jilata diputado Víctor Huaranca, jupamp compañt'ata jutta, kapasa anus jalkataspa, jay ukham amtawimpi, jilata Isaac, jutxa, ukat ni kuna anus utjkarakit ni kunas, ukat avionas jalxatchispa, isas k'ars muytayantx, ukat akar puriyantx, ukat ojaláyan wasitampis jalaqxaspat avionax. Bueno, uka tuqit parlkasina, anchhichha urasana, inasa jilata Víctor pax presentasirakchispan. A ver, jilata Víctor, a ver, ¿kamisaki? Ukhamaxa katuqañäni, a ver, jilata Víctor. Mayur jumapuni. A ver, waliki ukhamax jilata diputado Víctor Huaranca Mamani, jallalla hermano, walikpun purt'aniwaytaxa maski jayp'ukipan. Munata jilata, jumar arunt'atäta, qawqhanitix akan irnaqt'apta, aka Radio San Gabriel uka tuqita, y khitinakatix ist'askapxistu, aka los 20 provincias, departamento de La Paz, sañäni, Ciudad del Alto. A la final, qawqhanis ist'apta, taqiykunakar jallallt'ataptaw. Waliki, waliki, waliki. A ver, jilata Hipólito, arxat'añän. A ver, ukxaruxa, jilata Víctor juparus, jay ukhamawa, aka wakichäwin sarant'añäni. Jilata Hipólito, jichhaxa, ¿kunas wakisixa yatiyañataki? Waliki, jilata Isaac, aka urunakan Altupata markaxa llakitakïtänwa. Ukham avionas jalaqtawayi, walja pobre markachirinakaw chhaqtawayi. Bueno, janikiw gobiernos sum sayxatt'karakistuti, ni arxatt'apkarakistusa, uka wali llaki. Ukatxa llakix provincianakanxa utjaraki, qullqitx pisiqtatakirakïtana, janikirak pachanakas sum sart'ayït, jay ukhamanakay llakinaka utjixa. Jichhaxa nanakax purt'anipxtwa aka, kunjamati aka urunaka chijiru, chijimp arktayastan aka Altupata markanxa, ukatxa pasir urunakataw aka samkanakaxa, samkatänxa, jilata Isaac, mayaxa Laja pampar lurañäni, jay ukhama, machaq aeropuerto, ukxaruxa kaysa Mallasa aynach pampankpana, jay ukhama, ukat yaqhipanakax sapxarakïnwa, akaxa Patacamaya pamparu, jay ukhama, ukat jichhaxa ukaw ñi jikikiptataski, ukata aka jilata honorable diputado nacional, jilata Víctor, jupa uksan wal jikatatarak, a ver, sarantayapunim, kunapachas ukxi aymaranakat sarantayañäni, jan sipanxa, ukaya, jan sipanxa, uka aynach Zona Sur uksankirinakach sartayañäni, ukat saraktanpi aka qhipa maranakanxa, aymaranakakipuniw nayraqataruxa sarantaysnax sasa, ukatawa jichha aka amtäwinakampi sartataski, ukatwa jilata Víctor jupasa purt'aniraki, pasir urunakats purt'anpachawa, aka tuqit amuyt'añataki, jilata Isaac, ukatxa ñis wali importantispapi, kunatix aka Bolivia markasaxa jisk'itakistan, jay sinti jisk'itakïtänwa, taqi jach'a markanakat sipan aka Latinoamérica sañäni, Perú, Bolivia, Argentina, ukatxa kaysa Chile, Brasil, Paraguay, ukatxa Colombia, Ecuador, uka markanakat sipan jisk'itakïtanaya, ukatxa ya más anqäx marka jach'a kursu, jaya markanakat sipanxa juk'amp jisk'akïtanaya, bueno. Jupanakax uraqitxa jisk'äpxarakpachaw, pero walt'at markachiriniya, ukat jiwasanakax juk'it markachirinikïtanaya, ukat jichhax wakisipi aka machaqa aeropuerto, ukatxa kuna kasta transportenakas uskutaspana, bueno, jiwasanakatix sum amuyt'asnänxa, janipi ferrocarril ukanaks aptkaraksnäntix, ukat jichhax ferrocarrilas q'ala apthapitaya, ukat mä qawqhaki turismoniwa, ukatxa ukatakiniwa, ukham sarnaqataski, ukatay jichhax akar purt'anipxta, jilata Isaac, ukhamaxa, a ver, jilata honorable, juparaki ñisa akaxa, jilata Víctor, inas arxat'arakchistani. Waliki, a ver, jilata Víctor, aksa tuqita qhanancht'añäni, chiqas kunjamaskis uka jach'a amuyunakaxa, aeropuerto, a ver, nä uñxatt'askayät ukham, internet tuqit nä gustarakitu ukham, kun qillqart'asi uñxatt'añäni, kunas ukat. Yaqha markanakan janipï utjatanatix akhama mä ciudad taypina mä aeropuertox. Ukata jilpacha utjatana mach'a uraqinin tantos kilómetros, ukat mä jisk'a, kawkhantim jan kuna chijis utjaspa, jay ukharuw yaqha markanakan, ukat aka Altansi, ukat. Jani kunapachatim aka aeropuerto 1900 tantos uka maran utt'ayapkän ukham Altox wali jiltxañanix sasina, sani amuyapkarakpachänti ukapach maranakan. Pero amuyunaka utji sasina, jilata diputado Víctor, a ver, jikxatañäni, jumankiwa. A ver, jilata, aka radion irnaqt'iri, a ver, arst'añäni, nayraqatxa, kunapachati aka censo, último censo pasawayki ukapachasti, Altupat markanch qamarinakawa, jakirinakawa, jilpachaxa, aka Ciudad de La Paz uka tuqita. Jupanakax menos jank'apxakiw, porque janiw jupanakax juk'ampi kawksarus jiltirjamäxapxitix, pero Altupatasti wal mirantaski, wali nayraqataru sarantaski. Pero kunjamati juma jista, aka ciudad de La Paz, Altunxa, utjistu juma aeropuerto, ciudad taypinkiwa, obviamente. Pero chhax nanakan lup'iwinakaxa, irnaqt'äwinakaxa, diputado, uka tuqit kuns nanakaxa jikxatawayapxta. Utjiwa mä propuesta, kunatix cooperación europea, uka tuqit puriniwayi, fondo perdido sañäni, donación sañäni, mä machaq aeropuertowa lurt'awaysna aka departamento de La Paz uka tuqina. Machaq aeropuerto. Wali askiw uka. Kunatix aka aeropuertoxa, anchhit utjkistuxa, uka jisk'itakix, janiw kawksarus jach'aptayañjamäxit, ukampinsa mayt'awayxarakiwa servicio sañäni. Pero nanaka uka proponepxta, ist'ay, intintxapxas markachirinaka. Mä machaq aeropuerto aka departamento de La Paz, uka tuqit lurawayañäni, ukasti fondo perdido, janiw aka Bolivia markarux manunchawaykañänit. Ukatsa waljaninakaw sikt'asipxaskut, kä ukhankarakini ukasti. Uka aeropuertoxa utjasiwaspawa khaya ciudad de Patacamaya, uka lugaran. Chhax jiwasanakax kunjamatsa ukarux purt'snax, mä tren de alta velocidad ukhawa aka Altupatatxa saranixa, menos de 15 minutotxa Patacamayankxañäniwa. Ya, wali anchhita askiw. Wali, nayra pachaxa, juyranakasa, carganakasa, transporte sañänakuxa, qarwata, asnunakat, ukhapan maqaña, mulat, wali ch'amampi qariñiricha, ukatxa autonaka uñstaniwa, cha autompiki patanakanxa yapuchxapxis, uka tractoranakampi, autonakampi apthapxapxi. Jichhax uka yaqha markanakax juk'amp avanzataxi, jiwasanakax ukamp jichhay ukhamäsktan. Pero kunapachatix uka tren de alta velocidad purintanïkxa Oruro markatxa, mercaderianakaxa jank'aki purt'anxanix, ida y vuelta qawqhas kut'añjamäni. Nayraxa jornalpacha pueblonakatxa, markanakat aka ciudadaruxas purintañäskiri, ukat mirintam, jichhax sarxañ kut'añ. Cha ukat sipansa, naya ukham internet uñjaskayätwa, walja velocidadanaka utji sañäni. Jichhax kunapachati ukham funcionaxaspaxa, mä pusi maratxa, uka machaq aeropuertox luratäxaspay. Cha kunati aka aeropuerto Santa Cruz pä aeropuertonïchixi. Sa. Aka uraqix uka mejorapchispa, kunjamxay tukuyxapchispa, y además anchhitax aka aeropuerto ukaxa norte, sur, phachjistu payaru. Say. FEJUVE norte, FEJUVE sur, norte, allkham phachjistu. Educación distrito norte, sur, ukhamay. Ukhamay, ukatxa autonakax jani chiqak akarux puriniptix, sijamku trameaxapxarak, aprovechxap, kunapachati ukax sartxaspax askispay, chiqaki akar purinxapxiris, jila kullakanak, ist'irinak. Entonces, kunas cha, kunas provechoso kay wal importante. Sa. Chaxa, jaqix si aeropuerto, ¿en qué me beneficia? Kunapachati ukax funcionaxaspaxa, jach'a avionanakaw purinxaspa, waljaw mercaderianakas purinxaspa avión tuqita, y ukapachparak tren de alta velocidad, uka tuqis jank'akiw mercaderianakax mantanxarakispa, mistsunxarakispa. Ukat aka aeropuertoraxa contemplataw sañäni, chikachasiniwa avenida Periférica. Ka Yungas tuqit, ka Alto Limanam purtiw muytawayax, walja distritonakam muytawayax. Cha ukhanakanaw tambonakax jist'arasxaspa, Yungas tuqit autonaka, misun frutanakaw utjaspa, ukapachparak 20% mantanxapxarakispa. Cha aka tren de alta velocidad ukatxa apsuwaytaspa juyranaka. Wali askipinispa juyra yapuchasanaka, wali prisionexaspaw jila. Entonces, mercaderianakaxa wali mantanxaspa, menosampikiw alaqt'asiraksna akamar, Altupatax tukuwayxaspaw mä metrópolis sañäni, mä centro de la ciudad, aka Altupatax provincianakan Pucarani, Laja, Achocalla, Palca muyuntatächixay. Exacto. Entonces, wali suma markaru mä, kunjamatix may panqartawayaspa, ukhamaw panqartawayaspa, ukhamas alxt'asirinakasti, transporte tuqinakasti, jupanakax wali beneficiataw jikxatasaspa, porque tenemos que acelerar. Ahorita estamos a paso lento, a paso de tortuga estamos yendo, pero con tren de alta velocidad vamos a llegar a acelerar lo que es el comercio. Entonces, Altupatax, mä arun sañan, mä mensaje sañan. El Alto no es un centro de población tan solamente, es un motor impulsor economía nacional. Ukhamachi, chhaw, aka proyectonakampix juk'ampas askïxaspaw jila. Waliki, wali askiwa, mä kunapacha mara jilaxpachaw ukham mä jilampi aruskipt'a, aka jilatax peruanötaynaya, jani yatkayat ukham aruskipt'apxta, si, jupanaka. Nanakax Perú markat purt'anipxta, La Paz, El Alto markat alt'asiwayapxta, si. Limarux jayaw sarañax, si. Entonces, akham uka utjaspaxa, jupanaka maypataka maykamas puripxaspa, en 15 minutos, ida y vuelta, khaysa Perú jilanakampis mä mayjay qamataspaxa, comercio, negocio, ukanakanxa. Askïspaw jila, jichhax nanakaxa, aka pasiri semana purt'aniwayta jilata, aka localanawa tantacht'asiwayapxta, ukan nanakax presentapxta aka proyecto. Janiras aka accidente paskipan ukhatpacha. Nayaxa aka ch'amanchawayawa Diosan ch'amapampi. Waliki, waliki. Markachiri jumanakasti ch'amanchapxam. Aka qullqixa kunati utachaskän uka qullqisti regalo donacionaw jutaski. Jiwasanakax jan uk yäqirix, jan chuymanikipunïxsnaw jan yäqiri ukxa. Chax gobiernotix jan munkaspa ak lurasiñxa, entonces gobiernoy qullq uskpan. Maynix uskuñ munaskchixay cooperación europea. Chax janiti munkchi, entonces gobiernoskpanay. Entonces, waljaniw sapxchixay jichhaxa, anchitax politiconaka, candidatonaka parlapxi. Entonces, machaq aeropuerto lurasipan. Nayaxa nirasku ukpaskpan ukhaw. Jichhax conformt'asiwaywa comité impulsor, sataki ukawa utt'ayasiwayi. Uka tuqiw jichhaxa, ch'amanchatani, walja proyectonaka, aka Altupata, aka departamento La Paz, uka favor tuqi jila. Waliki, waliki. A ver, jilata Hipólito, jumasti jaqhat'arakima, a ver, khitinak kunjamas akaxa, inasa yaqhipanakanxa, o sea, yaqhipanakanxa, hay una mentalidad pesimista yaqhipanakan. Yaqhipanakanxa optimista, si ukax walikiwa, anchitpachas uk lurañäni, lurayxapan sas sirinaka utjpacha, a ver, jilata Hipólito. Ukhamaw jilata Isaac, chiqas wali wakiskirïspawa, ojalá aka comité impulsor ukax nayraqataru sarant'ayaspana. Ñisa saskiw jilata Víctor, markachirinakaxa ñis nukt'apxañasawa. Kunjamatix sapxtanxa, a ver, mä refrán, "Hay que empujar el coche al mismo lado todos", ay ukhamak taqini ñis nukt'apxañasaw, ukhamat akax utjañapataki. Bueno, wali importante ñisa aka aeropuerto, importante akaxa ñis comercio tuqins, bueno, Perú markat jilanakasax ñis, taqi kunans nayraqatankipï. Jupanakan markapax Lima markax ñis aka Chukiyawu warin mark ukch'ay, walach'ay ñis. Quta laka iramankapxiy ukat chix. Jupanakanxa akaxa uywa, uywañ tuqits nayraqatankapxiy, mejoramiento, por ejemplo, aka genético, sañani pardo suizo, ukat jilanakasax jiwasanakaxsi, akaxax purunsichixay, purunsiwa. Qarwa tuqits t'ampulli, q'ara, ukanakax karsanay, Perú markanay nayraqatan ukat sañan, a ver, alpaca tuqitsa, wank'uwa tuqitsa, cara negranakas Perú markatay, bueno, Bolivia markan pintaraksnay ukat chix Perú markan jani ñis ukhamapuni mistu. Ukat chix, ni pintatakis, ni. Pintatakis, natural, original, ukhamay. Ukataw ñis wakisi, sapxaraktan ukax, wali jaya maranakaw yaqhipanakax samkaptan. Jiwasanak pachpa apnaqasxañän, ukat ñis aka diputado Víctor Huaranca, aymar jila. Ukat janiw jupasapakïkitix, waljaniy akax Parlamento tuqinx utji, ukat chix jupanakapi aka Brigada Parlamentaria La Paz, jay uksatxa yanapt'apxañapaspan, ukat amuyatatxa, janjamakiw yanapt'apkiti. Víctor lokuchi, sasa sapkaspax, jay ukham sapxakispawa, ukat. Yaqhipanakax ñis mantapxarakipï qullqi layku, yaqhipanakax sañani, mantapxiwa de ocasión. Yaqhipanakasti de vocación. De servicio. O de servicio. Nayrar irptañ layku aka Bolivia uraqis, irptañ layku mantapxi ukat yaqhipanakirax qullqi laykurak, jay ukhamay ukat chixa. Ukat chixa de vocación de servicio uksankirïrakanaw ñis jinchhit'añaspa. Ñis taqin yanapt'asna ukhamat akaxa nayraqatar sarantayatäspana, kunatix aka Altupata markasan hasta cementeriotkiw aynacht'atätan jilata Isaac, kunatixa Chukiyaw manqhana, a ver, cementeriosax suma avenidanakani mä ratos qunt'añpachay, ukat aka Altupatxa Ingenio saramchäwan sipan Mercedario, bueno, k'achat mejoraskiwa, ukat uka cementerion jani mä ratos qunt'añjamäkitix, iskap churt'añjamay, ukatxa aynach cementerioxa juk'an nayray, ukat akax qhipaya, ukat aka qhipa cementerio wali sum lurapxaspan. kunas parlañjamay, ukat markachirinaka taqinisa amuyt'apxañäni, ukatxa wayn tawaqunakasa uñakipapxañäni, wakisiti janicha, ukay janicha achachilanakasjamakipunich jiwasanakax qamasipkañäni, jay ukham, ukat aka Alto patanakansa qamapxtanay, uraqiruk qunt'ayasiptan kuna aljañanaksa, ukat jani utjkitixa khaysa Brasil, Argentina, jay uka jach'a markanakanxa uraq pampat aljasiñax, jan sipanxa mercados jay ukhamanakay, ukatapï importante utjañapapiñis medios taqi ukanaka. Waliki jilata Isaac, ñis pacha ura tuk sarantixa. Ukhamaraki. A ver, jilata diputado Víctor, tukt'ayañatak, a ver, kuna arunakampisa jaqt'awayñäni. Pä arumpi jaqt'awirista. Nayraqatsti, Ciudad del Alto uka pusi diputado titular utjapta. Kimsa senador, ukampi paqallquxaspa. Mä pluri y pä pluris mistsurakchixay, aka departamento La Paz ukat Llätunkanipxiristay. Taqpachanixa. Taqpachan titular. Suplentempisti 18. Wali ch'amaniskaptanay. Say. Jichhax t'aqat'aq sarnaqaña, ukay jan askïxitix. Ukar uñtata Fejuvenakas t'aqat'aq. Diputadonakas t'aqat'aq, jan ch'amanjamakïtuktan, ukatawa amtawayata Comité Impulsor ukaw ch'amanchan. Jichha Comité Impulsor jupanakasti ñayaw wakt'ayaskapta proyecto de ley. Parlamentor uñacht'ayxañataki, akax aeropuerto akax lurasiniwa, akaxa fondo perdido, donación ukaw lurasin sas. Allqam arumpiw jichhaxa markanak yatxapxama, ch'amanchañäni akaru, p'arxtasipxama, urasax purinxiwa, don Víctor, diputadomaxa, taqi chuymampiwa, jumanakataki irnaqt'awayñ muni hasta el último momento. Taqi chuymampi, janiw interés layku. Ukawa jila, munata jilata. Waliki, waliki, jilata diputado Víctor, jilata Hipólito, tukt'ayañatak, kuna arunakampis tukt'ayañäni. Walik jilata Isaac, ukhamax pachaxa ratuki sarant'ani, ni chint'añjamäkis, ni waythapiñjamäkis, ni llawintañjamäkis. Bueno, ukhamäkipanxa, bueno, yaqha jutir urunakaw purt'anitani, ukhamaxa taqinisa jichha arumanakas amuyt'apxama, kunjamatsa akax wakt'ayatäspan, yamakis autoridades originarias provincianakanaka, 20 provincianakatsa akaxa, yaqhipanakax t'aqa t'aqapiñis maymaranakas sarnaqaptan, ukat janiw fuerza utjitix, ukat jichha jan utjaspati, jan sipanxa, taqinisa marsaruk wasitatampis sañäni, akax ch'amt'awaysna, ukat ukapachax ñis atipt'awaysnay, aymaranakax ñis tunka sasipkaraktanay, waranqa waranqanakäptänwa sas, ukat jichhax uka waranqanakax jani mä ch'amarux, mä jaqirux, mä p'iqiru sayt'atäxiti, ukatjamaw mä uk ch'amp phisqt'ayasiptan jilata Isaac, jumax irnaqt'askakim aka Radio San Gabriel tuqina, ukhamata markachirinakaru amuyt'ayasa. Ukarux a ver ch'amañcht'arakiñäni, ñaw aka urunakax kunayman partidos políticos jupanakarakiwa elecciones subnacionales uksat sarantapxaraki. Aka Chukiyawu markansa 10 jilay, ukat yaqhipanakax ñisa ex autoridades, ukhamapxi ex diputados, ex ministros, ukatxa, bueno, ex funcionarios, ex rector, ukas tukakirak, ukat Mä juk'akipi machaqanakax utjaraki, ukat markachirinakawa taqi ukanakatakix amuyt'asipxañasa. Ninkharas markachirinakax quejasipxi, yaqhipanakax janiw pagapkitut, jay ukham. Provincianakanx ukham sallqa alcaldenakax utjpachapï, pero jani taqinitix. Mä qawqhanïki, ukat yaqhipanakañis amuyatat sum irnaqt'apxarakpachax. Municipio productivo ukaxa, uka arux jani arukïñapäkitixa, jan sipanxa chiqpachäñapaw. Walik jilata Isaac, uka arunakamp tukt'ayañäni, ukhamaxa jallalla Radio San Gabriel, jallalla Isaac, jallalla Kawakichawi, ukatxa jallalla hermano diputado aymara, walik ukhamaxa taqinis juntut sarantapxañäni sasina. Walik jilata Isaac.